Na pare, anyang misan mig-basketball kami, at hindi na yun eh. Talagang ito, deng boys. Inari do ba. Ba, ninu reng kalaban yu? Pagkala ka eh, apulo lang Balibago, apulo lang masikan. Talik ka? Oo. Dana, ika naman. Siyempre, isang butaw eh. Yun, ika eh, pare tamu, itang kukwento na ka na ako. Kaya kanina eh. Pare, itang superpower mong kukwento ka na ako, itang e mu buring abalu da. Pabalutan nang ini. Tara na, sigarilyo, pare. Sali ka pa sigarilyo, pare. O, sige, pare, pare, sige. Sali ka pa sigarilyo, o. Bayu ku man istorya, pare, ay, tama mo lang kayo. Ano yun eh? Kada ka pa. O, may nanu yan. Sala-sala pa. Superpower yun. O? Pare, tamu. Pa-power-power mu. Ang power ku siguru, balamu, kalupa keng anime, ing utak. Wow! Matandain ku. Huh? Watang kay matni ku po. Wow! Ah, amanu ku kaya kayu eh. Ika naman, pare. Kwento me karela, pare. Nanu? Matandain? Atin ka yatang akalingwan bayaran kaku, ah. Pare, nanung akakalingwan naman? Buung bie ku, pare, ala ku pang kelingwan. Balu da ku keng bale, matni at matandain. Bagay, balu ke pin, matandain. Atin ka pala rang utang, pare, eh. Pare, matandain ku. E ku mapangalingwan. Pare, ing utang mu kanaku, paluan na, pabanwa ne. Akalingwan mu na la yata. Dastaken. Dastaken. Wow! Opo, nanto? Pare, ali ke. Pero e kami gaganaka para keka, gawan ku ita. Wala ko yan. Mapalito, mapalito! Tanga mu, me, palakis ya ka, no? Nanu? Namilyari ka rin, pare. Solid ya. Bakit? Bakit? Solid ing milyari. Balabalik pa ya. Sobra? Puta, mete. Wa, solid ya pin talaga. Wa, me plate number? Ali ke mu pa? Bakit? Makatornilyo ya. Bakit yata? Makatornilyo. Joke lang, eh. O, ayan na, ayan na, ayan na. Ba, ba, mabilis na. Ba, mabilis na. O, tatatlo na ka pin, par. Amu, akalingwan ku. Lumangan pala yaku dito. Hindi ka pala dito, pare. Ano ba? Hindi pa. Dito? Ay, mo pala na eh. Natanggal. O, ayan na pala. Ano siya, may balik? Bilis na. O. May ano ka? Namilyari? Ano nangyari, pare? Milyari? Pare, akalingwan ku. Ala na ku man palang anak. Ako pala eh. Wala ako pala. Anak ko daw, o, o. O, tiyang inausip ko. O, sabi da kasi, tambay la ba sa anak ning Lito? Ay, Lito eh. Parang Lito, wala na yung mga anak. O ba? Sama, sama, sama. Op, tinana ko, sama-sama ko. Keng katni ku, katni ngay, e ku man mapangalingwan, potang kai, alito mu ku. Ninu mo rin Lito kekatamu? Sige, Lito, ika, ika. Kaya tayo. Kaya tayo, Lito. Putang ina, may Lito lang, keng kakalito, Lito. Masa magkwento kasi, eh.